Don marli atum, nanglitum kadokave ta ok kevai kachijor animsopi mate abepar keklem abang animsopi atum aphan kenep kangnang alam, kangsai kangthi alam abangke nanglitum kadokave ta arjulonglo. Kenep kangnang mane raikom saikhi atum aphan, raikom saikhi atum penle kenep kangnang kali. Sitame Karbi Anglong Women Justice Forum atum pensi alanglitum labangso asai amo dengponlo, lapen alanglitum aphan nep ta longlo, lapen alanglitum aphan ingsai ta longlo. Lasi ethe abangke neli kachoro pajir kangtung Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan. Jasemet alanglitum labangso asai amo keklem thek apot. Labangso asai amo keklem thek abangke alanglitum aphan kachoro pivek nangji, ilitum kadokave ta. Athe abangke sai hingno pu chinisi arjulongsi alanglitum adon adon alanglitum humri damlo. Konasi room house kedo ma, konasi rent house kedo ma, konasi room kedo ma, latum adon adon phuri damlo. Chipaduk chipalaksi amethang asai amo chibi chikangkoksi. Lasi alanglitum kachipaduk pen ajok bangphli animsopimar atum aphan alanglitum ok kevai kachijor lapen ke abeha keklem labangphli animsopimar atum aphan nep longlo. Lapen laso along alanglitum keklem rap ari sangho abangphu bangphi atum amen sitame ilitum kadokave ta arjudun longlo. Lasi ethe alam kaningje dam kangtung abangke lalo, ake-ongdung abangphu atum abangke ake haipi Violet Beypi aphan lam kechodindun atum dopiklang lapen ke lam kecharbok atum dopiklang. Alangliphan lam karbok, lam kedin abangke lalo, alangli methang a-Facebook page along nimsopimar arjan alangli upload det apot, amahang abang alangli paklang det apot. Laso apotsi penang an atum abangke alangliphan lam karbok, lam kedin lapusonsi social media along thekdunlong. Neli ahin pen kepu damji pu abangke alangli kopisi keklem ma isi pen langdam pulo tangte choklo. Lasi ake-ongdung atum kepu do di, alangli ke kangsai kali, kethek kachiparuka lapen abangke alanglitum aphan kepatherakji pu ketarget si alangli abangke labangso asai amo kedeng pusi ake-ongdung atum abangke karbok. Sita la kali, neli ahin pen kepudunji pu abangke hula nimsopimar atum alanglitum kechomatha un ahut ta alanglitum ta amahang chepabin chek penle keklem kali mati. Lapen alanglitum chechinilo, netum labangso asai amo keklem abangke out kedo jot asai kali. Mo arnisi rat atum nangchinilo pulo tangte netum therak saiji puke alanglitum chechini peme. La-an angbong sita alanglitum abangke lahai a-future alam chemathathesi alanglitum abangke klemchailo mati. Lasi non apor abangke ilitum rat atum latum amahang pabin nangji puke hangdun try chot ke latum ram lo relo. Lapen latum aphan lake punishment pu kalilo lake. Lasi kechokche bangphu bangphi atum aphan abangke pinsonoi arloso atum aphan noi punishment abangke pachitangrap nangji, pahoman nangji, isipet nangji. Pinsonoi arloso pen noi. Aron along ke toktan do lake kadokave ta chinilo di. Aron along abangke toktan do. Tebon sita hula aron along toktan ajoine si bang atum abangke avarsai nangchoen ilong poplo. Ake-ongdung atum abangke. Ne choklem sita ne mahang abangke social media along kangkle po. Isi abangke lapen tong abang advantage ke-enlo ne ilitum pu thekthe. Lasi neli ahin pen kejongdun abangke alangli keklem ta kehingnopik lapu ke kali. Athe rat atum ta chini nangji, la kam langno keklem animsopimar atum latum henlo jo pu di. Ake-ongdung atum abangke puthulo a-future alam do pu di. A-future do pulo tangte pinsomar atum ta a-future dolo. Lasi gender equality pu ilitum langdam munthi dam pulo tangte pinso aphan jongsi amahang paklang dak pute arlosomar atum paklang dak nangpo. Arlosomar atum aphan jongsi amahang pabin chek pulo tangte pinsomar atum aphan ta pabin chek nangpo. Lake gender equality. Sita hula aron along toktan apotsi pinsomar atum aphan abangke amahang paklang dak titi. Lapen arlosomar atum aphan abangke amahang dip chek titi. Laso ajoine si hula patumi apor ake haipi aphan abangke penang an Karbi ariso nimso atum ta alangliphan thekthe chokche pu kepudun atum ta dolang. Di. Alanglitum rilo, chepaduklo, lason asai ke ilitum alongri aphan hingno. Lason ke itum society along chokche pu alangli chechini pemesi, alanglitum a-team hoi pen alanglitum kiri chepaduklo, longlo, non ingsailo, non kangsai ahut abangke ako kechokche si karbokdun. Alanglitum keklem kachepaduk pen kopi lang ale kelong ke di. Labangsi ilitum kadokave ta munthi dam nangpo jo alam abangke. Lahenlo ilitum kachini dam nangji abang.